Ni yadra, ni bula vinaka taucoko sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Kidavaki kemuni taucoko tale na dua tale ni wasewase ni noda porokaramu ena mataka nikua ka ciqomi ena lololo. Vakayadra vakabula sara tu yani vei kemuni taucoko sara o ni dau sega vakadua ni dau calata na porokaramu mai na wase ni gauna na 10 ki na 11. Vei kemuni na veiwekani, na mataka nikua taumada da vakavinavinaka. Sa na mai tomani tale tiko me vaka na kena ivakarau ena veisiga Lotulevu taucoko sara. Eda dau mai rogoca tiko na voqa ni domodrau na ivakalesilesi mai na Tabacakacaka iTaukei ka ra dau mai veiwasei tiko ena vuku ni noda itovo ka da dau kilai tani kina o keda na kawa iTaukei. Eda bete tiko e dua na ulutaga ni tovo e maroroi ira na gone kei na marama. Eda vakavinavinaka na mataka nikua sa tiko vata kei keda na noda vulagi, daumaka na gauna oqo. Da na kidavaki ira sara mada yani, da na kerei ira tale tale ga. Vei kemuni kece sara ni se bera ni tarai ira, da na kerei ira ke ra ni ra vakamacalataka na yacadra, na vanua ra cavutu mai kina, kei na tabana ni veiqaravi era veiqaravi tiko kina ena mataka edaidai, se bera ni na tomani tiko yani na veitalanoa ena mataka vinaka nikua. Ni yadra vinaka, turaga naita. Isa, ni yadra vinaka, marama naita. Vinaka vakalevu, vakayadra tale tu yani na veidelaniyavu vakaturaga na noda Viti. Kemuni na veituraga bale, na marama bale, na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, vaka kina vei kemuni na gone. E au na yacaqu ga o Laiasi Motonikumi. Gone ni koro Vuisiga, na tikina o Waima, na loma ni yasana o Naitasiri. O kila marama naita, na gauna oqo veiqaravi tiko na Tabacakacaka iTaukei ena tabana ni vosa kei na itovo vakaviti. Toka oti. Turaga naita, vakabauta sa na matata sara vei keda na noda vulagi ena mataka nikua. Era sega ni vulagi ni vatavata oqo, sa tomani tiko na veitalanoa na veisiga Lotulevu taucoko sara. Ena vuku ga ni da bete tiko e dua na ulutaga. Turaga naita, ni mai vakacavari tiko na veitalanoa ena vica na siga sa oti ena vuku ni noda raica tiko na ulutaga oqo ni tovo e maroroi ira na gone kei na marama. Sa oti na veitalanoa, qai basika mai eso na vakatataro vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai, era veisemati tiko mai. Era qai vakataroga tiko mai na cava mada na inaki levu, na veika o ni saga tiko mo ni talauraka ena veisiga Lotulevu. Isa, vinaka vakalevu, marama naita. Taumada na vakavinavinaka levu. Au kila vei au na noqu rai ni dua na iTaukei e sa kauwai se malele na lomana me sarava na porokaramu oqo, e vakaraitaki tiko ni sa, ni kauwai tiko o koya na nona itovo. Au kila ni sega ni rawa ni dua tale vei ira na veimatatamata e sarava na itukutuku oqo. Baleta ni e sega ni veiwekani kei ira, e sega ni nodra oqo. E a na vakavinavinaka levu vei kemuni na veiwekani o ni sarasara tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu nomuni sa tiko vakamuria tiko mai ena macawa tolu sa oti, vakabauta sa matai ni, sa ikava ni macawa oqo ni veitalanoa. Na nomuni sa maleleta tiko mo ni sema mai vei keirau na veiwekani oqo ena ulutaga levu eda tara tiko. Kila ni dua na taro levu oqo. Vakabibi kevaka e taroga mai e dua na iTaukei. Guilecava mada na nona rawa ka vakaiyau, guilecava na nona rawa ka vakavuli, se na nona itutu vakavanua, se itutu cava e tu kina. Ni dua na iTaukei e taroga oqo, oqo e dua na ka vakadomobula. Ke dua na iTaukei me taroga mai se cava na kena yaga oqo. Na cava na ka dou saga tiko. Au kila ni vakalekaleka sara vei kemuni na veiwekani ni a taroga mai na taro oqo, so tale beka na lomatarotaro tu. Da curu yani tu mada rai yani taudaku ni noda itikotiko, noda vale. Da bita na koro, da rai yani na taudaku ni noda koro. Eda raica ni sa duatani na Viti eda kila. Sa duatani na irairai ni veiwekani eda kila. Na irogorogo kei Viti nikua, marama naita, au sega ni, au vakabauta na sega ni rawa ni dua ena cakitaka rawa na ulu ni tukutuku kece ena pepa. Sa sega ni dua na ka vinaka e baleti keda. Ni da raica, era gone ni matatamata cava, era gone iTaukei. Vica na siga sa oti, ratou vesu e le tolu na gone ena basu vale kei na vakayaco itovo kaukauwa. Au vakawilika sobu na itukutuku, era gone iTaukei. Toso tiko na kisi ni kena valuti na waigaga. Levu taudua na iwiliwili, era gone iTaukei. Keirau a veitalanoa kei dua na turaga veiqaravi tiko ena vale ni, vei ira na qaravi na wekada, ra qaravi tiko ena uluvatu, me vakaraitaka o koya ni levu duadua na iwiliwili era gone iTaukei. Ni veitalanoataki na biuvuli, e tiko duadua i cake na gone iTaukei. E bale na ka e na vuni ni rau mai tiko na veiwekani oqo. Au vakabauta niu a sa keirau veitalanoa kina ena imatai ni macawa, na ika-29 beka ni vula sa oti. Ena imatai ni lotu levu ni a qaravi kina na veitalanoa. A veitalanoataki tiko mai na kena sa sega ni rawa ni veidutaitaki vata naita na veika eda namaka ena imusu ni gauna eda sa donumaka kei na vua ni ka eda sa sarava. Oqo e vica na kena vakaraitaki. E liu eda se bula mai o keda se na cina e se bera ni vaka tu oqo na kena irairai. Se makadre, so na gauna na cina vaivo. Keitou sa na gauna dau vagataki na vuru, na bitu me dau voro, qai waqa na mona e liu. Kena ka au via tukuna tiko oqo, ke me bale ni da rai yani o keda vakatamata, e se butobuto tu na koro ena vuku ni cina. Ia nikua sa tu na sola, na veimataqali matani cina lelevu, na kena mataqali ga o gadreva. Na tu vata na kena duidui kaukauwa se na rarama e solia. Ia na taro me da qai taroga tiko, e sa rarama dina tiko e li? Se butobuto tiko? Nikua na lotu da raica dua na qase au a vakataroga, me na vakabauta na 2008 se 2009. Ena yasana vakaturaga o Ra, qai tukuni vei au na turaga oqo, mataqali, o keimami e liu e lotu ga vakadua na Siga Tabu. Nikua naita, na veisiga kece sa tawa ena noda qarava na Kalou oqo. Ia kevaka eda sa qarava tiko na Kalou oqo, e tukuna na nona vosa ni Kalou oqo e lewa na ka kece. E nona na vuravura, e nona na tamata, e nona na lewa. Ia kevaka eda sa masuta tiko mai na Moniti ki na Simoniti na Kalou oqo, qai sa vaka tu oqo na irairai ki Viti. Na cava e sa via tukuna tiko vei keda? Keda sa masuta tiko, Turaga, ni vakalougatataka na neimami qoliqoli. Da gone eda yaco kina i wai, na ika sa ra ka lalai tiko ga mai. Ratou sa vunau na taba ni qoliqoli. Sa caka na vakatatabu ni matanitu me sa ra vakatabui e so na ika ni sa tukuni sa lailai na ika e wasawasa. Oqo na vu ni kena caka oqo ni vakabauti ni vanua eda sa mai se kina, e a beka na vosa rau ni vagataka mai na gaunisala dodonu, ra muria na tubuda, a sa mai wewe tu ni gusuda nikua naita. Nikua sa noda italanoa tu, guys, oqo na vanua ni moli. E a beka naita na inaki levu ni kena sagai me vakasukai mai na irairai e kilai kina o Viti. Tovoti, turaga naita. Au vakabauta na qai veitomani na veitalanoa oqo ni na oti ga eda na ciqoma. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na wase ni gauna oqo me da na mai rogo italanoa tiko kina ena veivakarabutaki kei na veika sa wavoliti keda tiko. Eda vakavinavinaka, turaga naita, ena vuku ni kena tomani tiko ni wasewase sa oti. Ena vuku ni nodra vakatataro tiko mai na lewe ni vanua ena vuku ni veitalanoa sa yaco tiko mai ena vica na macawa sa oti. Era qai vakataroga tiko mai na cava mada na inaki levu ni veika o ni saga tiko mo ni cauraka na veisiga Lotu levu. Na taro tale e qai tarogi, ena vukei ira se cava tale na vuna o ni saga mo ni kauta lesu tale mai kina na veika sa da vakanadakuya oti. Isa, vinaka vakalevu marama naita. Au se mataka me vakalailai na wasewase ni veitalanoa sa oti. Na taro levu a tarogi tiko mai, na cava dou saga tiko? Se na cava mada na inaki ni ka oqo, e? Au kila na vaka au sa vakamacala toka oti kina, na vakasama levu sara ga tiko qo naita, na kena sa sega ni veiraurau tiko na rua na irairai qo. Noda sa biuta o keda na vanua, meda sa nanuma o keda meda sa kukube vaka na lotu. Sega sara ni mani lai yaco vaka na Kalou vakataucoko. Sa da qai biuta na itovo ko a gadrevi qo. Au vakabauta o yau, kevaka me maroroi na itovo ena vanua, niu vakaraitaka tiko marama naita vei kemuni na sarasara tiko mai, au sini tukuna tiko i ke mo gunu yaqona mo qai maroroya na ka tou veitalanoataka tiko. Au sini tukuna tiko i ke na gunu yaqona. Ke o gunu se sega, e sega ni dodonu me vakaleqa na nomu maroroya oqo, se me ulubale ni nomu sega ni maroroya na ulutaga oqo. Au kila ni levu ena tiko beka vana na vakasama, au sa na sini qarava na veiwekani oqo de u gunu. Beta na yaqona e tawa savasava. Au sini vosa tiko oqo ni taukei e dodonu me gunu me qarava oqo, e sega. Na vu ni kena caka tiko ya, na kena sa sini veiraurau vata tiko na noda sa mua yani me da sa qarava na lotu se qaravi Kalou beka. Vata na noda sa bita oqo na ka tou veitalanoataka tiko na itovo. Ko na vu ni noda tou mai dabe tiko, kila ni sa kava ni macawa. Na kena biu vata mai, na noda vakananumi, na noda vakasalataki beka ni qo na gaunisala e tu me na da muria. Ya sa na koti keda na taro tarava tu qori, na cava tale e kau tiko mai kina oqo. So tukuni tiko mai ni sa keimami lotu. Kevaka mada mo na taro, kila ni o sa varataka oti ena matai ni wase ni veitalanoa. E dua beka na vanua na rawa ni da sauma kina o keda na noda taro, se cava na noda vakadewa ni lotu. Vei au, o koya na taukei ni lotu sa matata tu na nona vosa. Ya na vu ni kena kau mai na itovo oqo me da mai veivakananumi kina, da mai veiwasei kina. Ni qo na idewadewa ni tamata vua na Kalou. Na nona itovo. E caka me vaka na kena ivakarau. Eda kalougata vakalevu o keda na iTaukei mai vei ira na vo ni veimatatamata tale eso, ni tu na ka oqo e baleti keda. E tu na itovo oqo me vakasulumi keda. Ko a kaya tiko na matai ni wase daru veitalanoa, era qai mai vuli sara e muri na tubuda. Era qai mai wilika sara e muri na iVola Tabu. Ni qo na ka e tukuna na Kalou, qo na ka e tukuna na iVola Tabu. Na veirairaici, na veilomani dina, na veiuasiviti, na veivakarokorokotaki. Ia na gauna da qai mai raica kina na noda itovo, na isulu oqo a sa vakasulumi tu kina na kawatamata oqo na iTaukei, o keda na iTaukei ni vanua e Viti. Kena ibalebale, ni so e tukuna tiko mai na keimami sa lotu, na cava e kau tiko mai kina oqo, vei kemuni na wekaqu na vakarorogo tiko mai. Au vakabauta ni na yaga me da tarogi keda. Se itovo cava eda sa qarava tiko kina na Kalou oqo. Beta na sini rawa ni ca tiko na nomu veiwekani ke o curu e valenilotu. Vei au, de duidui beka na iVola Tabu eda vakayagataka. Ni sa sega ni vakaitovotaki e dua na iTaukei me na qai qaravi Kalou, se dua ga mai vua na veimatatamata cava soti. Sa sega ni vakaitovo na itovo oqo ena maroroya na nona veiwekani, na rai e sa na mawi, sa na matau, vata na kena. Na itovo kece oqo ke sa sega ni vakasulumi kina e dua, vei au na noqu vakadewa i valenilotu, guilecava. Beta oqo na ka koti keda i kea. Kena ibalebale, vei kemuni na veiwekani na vakarorogo tiko mai. Au kila ni e sa na tu kina na noda digidigi. Au kila ni levu ena duavata, e tu vei eso na wekada era na coqa na ulutaga oqo. So e tukuni ni daru sa bera. Au kila ni o keda ni da veitalanoa ena ni tukuni na e liu, o keda na dusi lesu. E sa vei keda, sa vakamatata tu ni tukuni ira na qase mai liu. E vakamatatataka sara tu ga vei keda, e vakadeitaka tu vei keda na iTaukei. Ni noda mataka e tiko vua na noda rai lesu. O cei tiko, o cei soti e tiko vua na rai lesu oqo? E tiko kina na ivakavuvuli. Era tu kina o ira na kena dau, se o ira na dau ni vakasala ena ulutaga oqo. Era tu kina na sa liu, o ira na sa bulu tu qori na noda veikoro makawa, ni bera ni qai toki mai na koro, na koro da sa vakakoro kina na gauna ni matanitu vakoloni. O ira kece oqo, oqo o ira na noda liu. Kena ibalebale, na ka e tukuni tiko qo marama naita. Ni sega ni dua na ka e tou veitalanoataka tiko oqo me ka vou. Oqo na muri mawe ga. Ia, kevaka me da na qai, ni dabe mada ni vakasamataka. Vei kemuni na weka i keirau na vakarorogo tiko mai. A cava na vuna e sa wewe tu ni gusu nikua vei keda na bula nikua? E sa. Qo na gone ka na dawa eke. Kera masu ga se lotu vakadua ira na tubuda na dua na Siga Tabu, dodonu me sa vua tu ga na January ki na January na dawa. Beti na cava? Sa sivia na noda masu. Sa sivia na noda qaravi Kalou. Qaravi lotu beka, au sini toro rawa se cava na kena ivakadewa dina. Ia vei au ni sa duidui na irairai qo, e sa dodonu beka me da tu mada vana gone sala da varai. Levu na gauna de da vosa tu beka vana noda ile me baleti keda ga. Au vakabauta ni rai ni tou na qai sema tale na vica na taro tiko qo, noqu marama naita. Na valevu a turaga naita, ena mai tomani tale na veitalanoa qo ena wasewase ka tarava. Kidavaki kemuni taucoko tale na sega ni dola walesi mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na wase ni gauna oqo me na dau mai rogo italanoa tiko kina. Da vakavinavinaka ena vuku ni veitalanoa sa oti, na vica na macawa sa oti, a ra mai dabe ni tiko, da na ulutaga na turaga naita ena vuku ni veiwasei, na itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Au vakabauta turaga naita ni na mai cava toka ni wase sa oti, na macawa sa oti, levu sara na vakatataro e basika ena vuku ni veika, na taro ena vuku ni wase sa oti ni sa vakamatatataka tiko mai. E qai so tale ga vei ira na veiwekani era veisemati tiko mai, a ra qai vakataroga tiko mai. Baleta dua nomuni mala ni vosa sa oti ni qai vakaraitaka tiko, na gauna oqo sa lailai na veirogorogoci, e? Koya ga sa tiko vei koya na ka sa cakava ga na nona soqo, e? Me qai gole mai e dua e gone cake vei koya, na cava e yaco tiko mai na koro? Se na ratou soqo, ratou ya, laurai vakamalua. A rau veitacini tiko ga, rau veitarogi tiko qo, e? Turaga naita, era qai taroga mai, e cava na betena me na dau veirogorogoci kina? Isa, vinaka vakalevu marama naita. Au na kauti kedaru ena mua ni noqu vakamacala sa oti, ena veitalanoa sa oti. Au kila ni au a sauma tiko kina na taro e tarogi tiko mai na keimami sa lotu. Na cava e kau tiko mai kina na rai qo? Au vakaveiwekanitaki rau vata na taro qo. Vei au mada au sega ni taura rawa vei ira na, vei rau na wekada rau taro tiko mai qo. Na vanua rau tu kina, vanua ni cakacaka, se rau tu beka mai vanua tani. Au sega ni taura rawa se a vakadewataki vei rau na ka qo se sega, ko tukuna tiko, ena gauna sa mai galu kina na gusu ni veivakasalataki ni vanua. Sa sega ni tukuna o tama, sa sega ni tukuna o tamadra levu na turaga ni mataqali. Sa sega ni tukuna o liuliu ni tokatoka, o qase dodonu ni tokatoka, o turaga ni mataqali. Sa sega ni vosa na yavusa. Sa sega ni vosa na veiwekani. Qo e so na taro era na taroga mai na noda. Na vuku ni keimami sa lotu, na cava e kau tiko mai kina na rai qo. Keimami bale ke vakadewataki na dua na yasana vakatevoro beka, se sa butobuto na ka daru wasea tiko yani na veiwekani. Sema sara ena ulutaga qo, na se na tarotaroga tiko mai na wekadaru qo. Se cava na betena me da veirogorogoci kina? Qo e dua na taro levu. Eda na taroga kina na vanua qo, ko na vanua ko ira ko e dodonu me ra vakaitavi me nodra sauma na taro qo. Beta na taro qo naita, qo e sega ni ulutaga ni veitalanoa vagusu vaka daru dabe tiko kina qo. Ni veitalanoataki na veirogorogoci, qo e ka vakayalo. E rau veiwekani vata na taro sa oti na lotu. Se biuta mada na lotu, daru veitalanoa ena qaravi Kalou. Ena qaravi Kalou. Kevaka e dua e sa sega tiko ni rawa ni doka na nona turaga ni mataqali, se doka na veiwekani, doka na itavi tu me qarava, au sega ni taura rawa se na ciqomi koya vakacava na Kalou, se cava na, ena vuku ni qaravi Kalou. E dua na iyaragi e kau i kea na yalo malumalumu. E tiko i kea na veirogorogoci, e sega ni rawa ni nodrau, ni tu na nomudrau duidui. Saga tiko na vakacaca veiwekani. Koto sa na qo, baci lai koto e kea. Mo qai nanuma mo qarava na Kalou qo. Me vaka na rua na taro qo, vakabauta ni rau veiwekani. Au kila ni nikua na sega ni rawa ni da cakitaka rawa. Na ka ga au tu rawa ni sau ni taro nikua, se cava na vuna e dodonu meda veirogorogoci kina? Vei marama naita, vaka kina vei kemuni na weka kei rau na vakarorogo tiko mai. Ni sucu mai e dua na iTaukei e sa vauci tu ena dua beka na lewa. E vakacolati vei keda na itavi, au sega ni vakabauta ni da digitaka. Oqo na ilesilesi ni Kalou vei keda. Sucu mai mo gone iTaukei, sa vakarautaki tu na nomu itokatoka, e tu na nomu mataqali, e sa tu na yavusa, era tu o ira na liutaki iko, era sa tu na kemu umaqele, tu na kena iqoliqoli, sa qai tu na itutu vata na itavi mo colata ena vuku ni nomu iTaukei. Ena loma ni iTaukei ya, e sa qai bosobosoga tale tu na itavi e tu dodonu meda vakasulumi kina. Ya na vuna daru taura tiko na ulutaga oqo na veibalavu, sega ni vakabauta na oti na yabaki oqo se bera ni daru na vakacavara. Na nona sa tekivu tuberi mai vua na ketei gone na gone, vei ketei tinana na gone oqo. Sa tekivu veisusu mai na vanua. Ni veisusu mai na vanua, e yavutaki sara tu mai o koya ena veirogorogoci. Se bera ni sucu o gone, ena veirogorogoci, ena veirairaici. Au vakabauta na gone ya naita, se bera na ka da sa donumaka tu nikua, na rawa ilavo da sa rawa tu nikua, na vuli eda sa donumaka tu oqo, na rawarawa ni vuravura ni lavo, na rawarawa ni kena rawati na icoi ni na magiti, na kakana. Me vaka na gone e liu, e liu era bula sara tu ga ena bula ni veirogorogoci vata na veirairaici. Eda qai lesu vua na katolu ni taro. Oqo e yavu vakalou. Nodra veiwaseitaka na ka e tu me nodra. E vakalailai ga mai, au na ka au dau rogoca mai na koro au se raica tiko nikua. E so na qase mai na so tale na koro, keimami tu kina na matai ni katuba. Ni dau mai caka na soqo, era mai bogi tini, sa yacana tu vei keitou oqo, ratou yau moce mai, mai bogi tini. Na cava e tukuna tiko ya? Oqo na ka vakayalo ni kena maroroi na veiwekani. E sega ni ra leqataka o ira na ka era kauta mai, e bibi mera veirogorogoci. Me vaka na rawa ni ra mai tuva na iyau, leqa tu na nodra veiwekani. Na bibi ni veirogorogoci, ni sega ni raica o koya na cava e kauta mai o wekana. Ya na qai irogo kina, e sa, oqori na neitou soqo, oqori na neitou gone yalewa. Ni sa rogo e dua vua na dua na buturara, rogo na dua na ka vinaka. Oqori na neitou gone yalewa. E rogo levu kina o tamana vata kei tinana. Na vakasama vata ya nikua, eda sa raica na irairai, eda sa raica tu nikua. O koya ga sa kaukauwa, vakataroga tiko mai na wekada oqo. Na cava tale me keimami veirogorogoci kina? Sa tu beka na ka, sa tu na ilavo, e sa rawa ni qarava na oga. Na taro, na taroga yani, na cava e na isau ni ka o ni sa musuka oqori? E vica na kena isau. Kevaka sa tiko oqori na ilavo, e rawa ni sa qarava na noda oga. Na cava na isau ni nodratou sa na lecaika na gone oqo? Vakacava na veiwekani eda sa musuka oqo se eda sa kotiva? Na cava era na tukuna na wekada? E vakacava na kena revurevu ena dela ni vanua? Rawa ni da sa rawa ka tiko ena dua na yasana. Au sega ni vakabauta ni na taucoko na nodra bula na gone ke ra sa raica tiko mai ni sa vakatikina na ka e wasei tiko se soli tiko. Ni tukuna na soli vakaviti e bulataki. Eda sa raici ira, sa ta levu, e liu mo ra mai vakasigalevu kei. E liu o momo mo ra mai gunu yaqona kei. E liu o ratou tutua ni caka na Siga Tabu mo ra kau kei na itakitaki. Nikua na itakitaki sa mai kau kei. Oqo e so na ka meda vakataroga tiko, baleta na cava? Ni sa yali tiko na bula oqo ni veirogorogoci. Oqo na kena bibi vei keda. Kemuni na wekaqu na sarasara tiko mai. Oqo na yavu ni nodra bula na tubuda. E cabe kina na ika. Era kila na veika bula, o ira na tu oqo, na ka eda tea. E kila na iqoliqoli. Au vakabauta o yau, ni gauna e bulataki kina oqo, e tu sara ga kina na Kalou. Ni gauna sa yaco kina na veilomani, au vakabauta, vuna e yaco kina na veilomani, na Kalou e sovaraka kina na nona veivakalougatataki. Tovo oti, turaga naita. Eda tomani tale tiko na veitalanoa oqo, ni na oti ga e dua na degu lekaleka oqo. Tomani tale tiko na veitalanoa, na veiwasei mai vei turaga naita na mataka ni dai. Au vakabauta sa na qai veisaumi tiko mai na vakatataro turaga naita. Ena vuku ga ni da dabe tiko e dua na ulutaga na itovo e maroroi ira na gone kei na marama, e. Na wasa sa oti ni wasea tiko, ni vakamacalataka tiko na bibi, na kena vinaka na veirogorogoci, e. Io, turaga naita, o ni sa vakadaberi keda na veirogorogoci. Na taro tale a qai tarava e davo tiko. Sa na gauna dredre na gauna sa da lako tiko kina oqo, sa solevu na bula, sa caka na ka me vakarawarawataka na veika taucoko sa dau caka tu mai na gauna sa oti. Vinaka vakalevu marama naita, vinaka vakalevu na taro i kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na kauwai tiko mai na vatavata oqo. Au kila ni vou wartaka tiko na bibi ni veirogorogoci, ni na vosa na veirogorogoci marama naita. Ni dua me sa rogoca na domona tale e dua. Ena ruku ni veivakarorogo ya e tu i loma na veidokai, e tu i loma na nomu nuitaka, na veinuitaki. E tu i loma na loloma dina se na nomu lomani koya. E tu i loma na noda sega ni vakadonui keda vakataki keda. E tu i loma na vosa oqo na veivakaliuci. E so tale na vosa o rawa ni sereka. E qai lai matana oqo na veirogorogoci. Se lai vuana, e. E levu na ka e vakamautaki vata, qai basika kina na nodrau duavata e rau le rua. Me qai rawa ni rau veirogorogoci. Au sega ni taura rawa, e se na vanua cava e gole mai kina na taro vei au, au raica e dua na yasana, ni vagataki na vosa ni veirogorogoci, e vaka tiko na kena irairai naita. E rawa ni lako cake. Ke bale o rawa ni o rogoci koya e liutaki iko. Ia, dou na veirogorogoci rawa. Dou na veirogorogoci vata. O dou sa na qai rogoca o veiliutaki. Io, kevaka e sa tiko na taro naba tolu ya, sa rawa tu oqo. O koya na itagede oqo, sa sega ni rawa ni veiyacabe, baleta na cava? Sa yau. Oqo na vanua e rau na lai veimecaki kina o rau oqo. Na noda sa guilecava na yavu oqo, ni vosa kece au sa vakayagataka ya, na kena lai rawati kina veirogorogoci, vata na noqu sa tukuna o yau, sa tu oqo vei au na ka, e rau veiganeni sara ga vata na veirogorogoci, o koya na sega ni rawa ni vakarorogo. Baleta tiko, kevaka sa qai tu tale, me sa qai sega ni se galu tu o ira dodonu me ra vosa. O ira dodonu me ra vosa na kena vaqaqacotaki na veika oqo me baleta oqo, e. Vaka, raica, oqori e tabu. Iko mo qo na mo gaunisala. Baleta ni sa sega na veirogorogoci. Na matanikatuba sa na biu tu i keri, baleta ni sega ni soti beka ni ratou rawa ka vakaiyau. O sa na curu e yasana oqo. Baleta ni dou tagede vata beka. Se ratou na raici iko cake. Na vanua oqo sa yali kina oqo na vosa ni oqo sa, koya na vuna rau lai veisemati kina oqo. Na gauna ga sa yali kina veirogorogoci, e sa na basika mai na ka lima ni nomuni taro oqo naita. Sa na kena sa nanumi me sa ulubaletaki na vosa oqo, sa vakarawarawataki na ka. Vei au, oqo e dua na itukutuku malumalumu. Vakadua ratou a se tiko na vica na taro, kila ni caka tiko e dua na vakadidike, e dua na turaga, e dua na gone iTaukei, turaga ni Viti. Vakadikeva tiko o koya na sau, na levu ni lavo e vakayagataki tiko ena dua na soqo. Vica beka na milioni, dua ratou ra dua na milioni na sau vakailavo ni kena qaravi e dua na somate, se dua na vakamau, se dua na tevutevu. Sa tukuna o koya me sa musu oqo baleta ni sa vakalusi ilavo. Ia na taro e rawa ni daru na tarogi ira kina na wekada nikua, se cava na vakadewa ni rawarawa oqo vei keda vakaitaukei, oqo daru veitalanoa tiko ga vakataki keda, e? Keda iTaukei baleta oqo na noda. Na kena musu, na kena kuri, e nona tiko na vanua. Ia, levu na gauna, eda sa via veisautaka eso na ka, sega soti sara ni da kauwai me da rai lesu. Me da raica se na cava na veika vakayalo e maroroi tu, ka yavutaki kina oqo. Na vakarawarawataki. Ke sa nanumi me musu oqo. E vica na milioni na isau kei koya oqo. O koya sega ni volai oqo vakaivola. Ena noda raica mai, ena ka rawa ni da tara e ligada. Da raica mai, da vola mai e vica na bulumakau e vakayagataki. E vica oqo. Na burua, me sa kua ni davo, me sa caka me kana. Na cava soti eda sa musuka tiko oqo e vica na kena isau. Kevaka e tukuni me sa, me ratou sa veisautaki o cei me tara na yago, o cei me mai qarava na itavi cava, sa kua kece oqo me sa qaravi oqo. E vica na isau ni ka dou sa vakamavoataka oqo. Ia vei keda na tukuna tiko mai, se sa da nanuma tiko mai, sa dredre na bula. Au vakabauta de dua na tikina bibi oqo, marama naita, me da dikeva mada mai vua na noda vakaraitaka mai ni sa dredre na bula. Da taroga mada na cava e vakadredretaka tiko na bula. Me vaka daru a veitalanoa kina, ke sa masuti tiko na Kalou oqo mai na Moniti kei na Moniti. Au vakabauta e rawa ni da dikevi keda se cava na itavi ni kena qaravi tiko oqo na Moniti kei na Moniti, na cava na itovo e tiko kea, e tiko i ke. Baleta au vakabauta e sega ni dodonu me dua e tukuna tiko ena katolu ni taro e yaco tiko mai, ia keimami sa lotu. Au sega ni vakabauta ni dodonu me taroga o koya oqo. Ni sa dredre na bula, e tabu. Kevaka e sa tukuna tiko e dua, era sa taro tiko mai oqo, o keimami sa lotu, na cava tale oqo? O koya vata tiko ga ya me na qai taroga tale mai, sa dredre na bula, me vakarawarawataki. Na cava eda sa via tukuna tiko o keda? E veicoqacoqa tu na ka da vakaraitaka vata na irairai ni ka oqo. Ke rawa ni dua beka na taro keirau na taroga ena veiwekani oqo, vei keda na sarasara tiko mai. E rawa ni da vakataroga mada se cava e sa dredre kina na bula. De dua beka na vanua e vakananumi keda tu kina, se da vakananumi kina, me da tu mada na gaunisala, da sa vakararai, da raica e vei na vanua eda sa mai sese kina, marama naita. Vinaka vakalevu, turaga naita, ni otioti na nodaru cegu, se bera na mai coki toka na icoco ni veiqaravi ena mataka edai. Sa da totolo mai oqo ka ni otioti ni wasewase ni veitalanoa ena mataka vinaka nikua. Turaga naita, au vakabauta sa na vakatataroi tu mai vei ira na veiwekani era dau veisemati tiko mai, e? Na taro era dau vakataroga, na cava mada na inaki levu, na mai va, me da saga me da kauta lesu tale mai kina, me vaka na vica na macawa sa oti, da raica me dei tiko na ulutaga oqo na itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Na noda saga tiko na itovo me kau lesu mai, me vaka na veika sa yaco tu oqo ena noda vanua. Vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai na wase ni gauna oqo. Isa, vinaka vakalevu, marama naita. Au kila ni rua tale beka na taro sa toka oqo, e veisemati tiko na ulutaga levu oqo ni itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Au kila ni rua na taro toka oqo ena vuku ni na iyau vata na isulu se na kena veisivisivitaki na kena qaravi. Au kila ni a caka ni kau lesu mai ni vakarau vakavanua. Io, na kena kau lesu tu mai na ivakarau vakavanua ni ulutaga oqo ni kena qaravi na vakamau. Au kila ni rua na taro veitarovi toka oqo, na otioti ni rua na taro oqo, ya na ka baleta na isulu se na kena veisivisivitaki. Au vakabauta na rai beka ni veisivisivi. Rawa beka ni sega ni kena vosa na veisivisivi, e. Na rai sara ga, na rai. Dua kena vakaraitaki oqo, e. A caka na dua na vakadidike ena 2016, marama naita. Vakadidike ni somate. Keirau sa gole vata na turaga oqo, sa mai cava dike, mai cava dike, keirau mai wiliwili tu. Sa qai tukuni mai ni dua na marama e kauta yani dua na kumi levu. Na vanua ni somate. Kauta yani na kumi levu oqo va na vanua ni somate. Gone ga ratou curu oti kina. Curu tale koya i tuba lai waraki vunivola ni somate ya. Qai tukuni tale vua. O kerekere, qai au nanuma tiko me noqu tale qori, qori au kerea mai. Na cava e via tukuni tiko qo? Ko a tukuna e liu. Eda sa vakabibitaka na ka eda kauta. E sa sega ni baleta na veiwekani. Dua tale na yasana. E rawa ni sa kila tu o koya na marama qo, se turaga qo, se cava me kauta. E sa qai leqataka tu o koya na cava na nodra rai na wekana ena rai qo ni gauna qo. E liu ni ra rai mai na nomu vuvale ena matanikatuba, e dua na kemu irairai e duatani. E sega ni ra raica mai na ka e tiko ena ligamu. Era raici iko mai ni qo e dua na noqu lewe ni vuvale ni matanikatuba. Era sega ni raica na ka o kauta yani. Ka dau tukuni tu, ke tiko se warai, bau na mai. So na gauna na tiko, so na gauna na sega. Na cava me maroroi? Na veiwekani ya. Ke bale ko na rai vata ya. O kila ni gole tiko beka yani na ka baleta na rokovata se cava, o kila ni kena itovo na veisivisivitaki ni yau. Dau kena itukutukuni tu me tara bewa, e. Na bewa o kila dua na tiki ni vale. Na yau e tuva me tara na bewa. Baleta na cava? Qo na valataki turaga. E rau dui koto kina qo, e dua na itaba qo, e rua na vuvale levu. Na vanua e vasu, vata na vanua e volai kina, na yasana vei yalewa, ena koto tale tu ga yani na yasana e rua, e yasana levu e rua qo. Ke bale e va na turaga ratou sota qo. Rua na turaga rau to yasana vei yalewa, e rua na turaga rau na to na yasana vei tagane. O cei me na vinakata me rairai ca na nona turaga na siga? Qo, ni veitalanoataki na ka baleta qo na iyau, qo na valataki turaga. Sa qai tu na turaga, sa qai sema mai na nona itovo, sa tu na veiwekani, matanikatuba, e maroroi kece na siga. Nodra veisivisivitaka na ka baleta na iyau. Ia na vanua eda mai malumalumu kina naita, na inaki ni noda yaco yani. Ko tukuni tiko ya, dua kena vakaraitaki ya. Qo na koti keda, na iotioti ni taro tiko qo, da na vakabauti dua na marama taroga tiko mai. Sa vakabibitaki na vosaki vakavanua. Na luve, o kila ni luvena beka e vosaki vakavanua, ia sa kavoro na nodrau vuvale. O cei e leqa? Ya na taro tarogi tiko mai. Ena koro, kevaka mo sauma vakalekaleka, ena koro, era tarogi kece o ira na mataveiwekani. Mera na tarogi o ira na turaga ni vanua. Na kena caka na ka vosavosaki qo, o cei soti a lako. E tu kina na itavi sara ga ni vanua, na itavi ni vuvale. Ko tukuni tiko, e yaco i vei na kaukauwa ni vosa ni kamunaga ni sa tataunaki na gone yalewa sa kavoro qo na vuvale. O cei e tu, e dodonu me tu e yasana ena gauna e curuma kina o koya na draki voravora ni tiko vakamau? O cei e dodonu me vakasalataki watina? Sa i vei o ratou na tuakana, o ratou na tamana? Qo na ko tukuna tiko, na ka vakayalo se na veidinadinati ni vanua e rua na nona maroroi na gone yalewa qo. Ia sa tukuni tiko mai o tinana ni sa kavoro. Ya mai vanua e tarogi kece kina na vei mataveiwekani, era na tarogi kece tiko o ira na vakaitavi ena lotu na siga ya. Ke bale sega ni dua ena vakuai. Ni da sa gole yani vei keda na tu vanua ni cakacaka, o ira na tiko i vale, o tata, o nana, na cava rau tukuna tiko vei rau? Gauna rau sa caka kina dua na veivala rau na veiwatini qo, dodonu me rau curu yani me rau vakasalataki rau. Vosa vei rau ruarua. Kevaka da tu mai vanua tani na vanua ni cakacaka, o tina ni gone e rawa ni qiri vei iratou na ganena. Ei, dou vosa sara mai vua na gone qoi. O tamani gone e rawa ni qiri vei iratou na tamana levu, vei iratou na tuakana. Tamana levu, dou vosa sara mai vua na gone qoi. Ke bale e se tiko ga kina na veiwekani. E sega ni yalani na vuravura cava eda bula kina, se na matanitu cava eda bula kina. E itavi sara tu ga ni veiwekani. E sega ni yalani da tiko mai na koro, e se da tiko e vanua ni cakacaka i Viti, se da tiko mai vanua tani. E se tu na gaunisala me rawa ni ra veitaraki se veisemati kina vakaveiwekani me wali na leqa qo, noqu naita. Tau oti, turaga naita, na mataka edaidai, au vakabauta sa na qai vesu beka na vakatataro vei ira na veiwekani. Era lomatarotarotaka tiko mada mai ena vuku ni na mai dei tiko na ulutaga levu oqo, na itovo e maroroi ira na gone kei na marama. Vei kemuni na veiwekani, au vakabauta sa mai toboki keda koso oqo na nomu mataka nikua. Ke se levu tale tu beka na vakatataro, ni kakua ni rere, ni qai veitaratara mai, ni biuta mai na nomuni vakatataro. Ena qai tomani na veitalanoa oqo ena macawa ka tu mai, na aua vata oqo. Ena macawa ka tu mai. Turaga naita, sa vakanuinui vinaka tu na nomu porokaramu. Ni na lai qaravi sara vinaka na veiqaravi ena vanua o ni sa veiqaravi tiko kina. Ia vei kemuni na veiwekani, sa mai coki toka na icacani ni veiqaravi ena mataka edaidai, qo ka ga na nomuni dau ni veiqaravi, Adi Sara Gonerara, me yacova na siga ni mataka. Ni vakacegu vinaka.